大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, na makatjinana sulivat. Saka tucu a kadjamadjaman, na uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Kulusai. Imaza i tua sangasangasan a sulatjan, imaza i tua 15 kayan, patje 23 a kayan. 歌羅西書1章15節到23節。Ti Kilisitu mavan a kinakemudakudan nuazua inika mapacucun tua tja Cemas. Au timadju a kalaingan a aljak saka tjaivavaw tua inati a nanemanemanga. Ayatua azua aljak mavan a kinasizuanan tua inati nua Cemas a nanemanemanga. Pai, a i tjarivavaw, a i kacauan, a mapacucun, a inika mapacucun, a marka pinaka huangti, a pinaka malailaing, a pinaka rupaljavaljavak, a pinaka pupicupicul, a nanemanemanga, pinaka tua aljak a mati, au mavan a aljak a siniati. A aljak nuazuanga a tjaisangas tua nanemanemanga, au a nanemanemanga mavan a aljak a kinasizuanan, a mavan a natemevetevelj. Au timadju mavan a qulu nuazua namasan kinacavacavan a kiukai. Timadju mavan a kinasizuanan nua vaquan a nasi. Au sangasangasan tuazua uri mevaljut a kemasi tua namacai, a siniaya tuazua. Ula timadju a namasan tjaljavavavan a pitua nanemanemanga. Ayatua a kama pasusu tua varung nimadju, sa pakizangi tua aljak a kinacemasan a pipenulatan, a pinadjamuqan sa pacai nimadju i tua ziuzika, mavan a uri sipadjadjaludjalun, au masan aljak a sinipakidjalun tjaimadju nua Cemas tua nanemanemanga, a i kacauan, a i tjarivavaw, amin a aljak nua uri padjadjaludjalun, naya a varung nua Cemas. Pai, ka tjaisangas namasan qalja mun tua Cemas, a masa nakuyakuya a nu kakudan, saka nasecadja a nu varung tua Cemas. Ljakua tucu, pakidjalunin anga mun nua Cemas, a masan pinacayan nuazua a namarecaucau a aljak nimadju. Au inaya tucu mun tua nu sikamasan paravacan, a neka nu nakuyakuya, a neka nu sikapuapual, sa nu pitjayavin tjaimadju. A nu saluan zangalu sa nu kikakezeng, a tjalju tua nasekakezeng a pauli tua luma. Au ula inika mun a namaparumal a kemasi tua nu puzangalan, a na kemasi tua nu linangda a napenakalevaleva a kai. Pai aicu a kai, sinitjaucikel anga tua sinacaevan nua kalevelevan, a inati a timaimanga. Au tiaken a ti Paulu, namasan sasekaulan aken tua aicu a napenakalevaleva kai, aicu kai nua Cemas. Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 藉著他 aya, masi tjaimadju aya, 藉著他. Aicu tja sinupu a sisiu, tjaljapazangalan imaza i tua 22節, imaza i tua 22 a kayan. 現在藉著他兒子肉體的死，上帝使你們成為他的朋友。為了要你們在他面前聖潔，沒有缺點，無可指責。 Ljakua tucu, pakidjalunin anga mun nua Cemas, a masa pinacayan nuazua a namarecaucau a aljak nimadju. Au inaya tucu mun tua nu sikamasan paravacan, a neka nu nakuyakuya, a neka nu sikapuapual, sa nu pitjayavin tjaimadju. Aicu mavan a sinipasemalaw tucu a kadjamadjaman a tjaljapazangalan a sinipasemalaw tjanuitjen. Saka aicu a tja sikinemnem 藉著他 aya, Paulu napasemalaw tjanuitjen, 藉著他，也為著他，上帝創造了整個宇宙。 因此，我們應該要更關切這位創造與救贖的主為何甘心為我們死，並且應當活出聖潔、無可指責的人生來回應他，而不是順著這個時代的潮流。 Tua aicu a sinipasemalaw a 元宇宙 aya, 我們真正的在意的是，是誰創造我們？Tima a paselin tjanuitjen, 就是我們的主耶穌基督，我們在天上的阿爸父神。 Saka tucu a tja sikinemnem 默想的禱告, a sinipasemalaw, 我生命所吟唱的都是什麼歌？是誰掌管我的宇宙呢？Aicu 就是我們今天要默想禱告的。 是誰掌管我的宇宙？Sini tjanuitjen, la tjinana inuli tua aicu a tja sinivai nua Cemas a sipakinemnem tjanuitjen a mapuljat saka kainuli. 主啊，求你賜智慧，幫助我們在這科技時代能認清真正在宇宙中掌權的，唯獨你，別無其他。 奉主名求，阿們。Malimali, malimali, tucu a kadjamadjaman, namakatjenana. Izua tja 機會 a kitulu, kisaseljang tua mana pacacekatjen nua Cemas, la tjenana sulivat, 大家平安。